They're about to box. Uh-oh. Uh-oh. They're about to go at it. Maybe. Maybe. Uh-oh. There it is. They're staring each other down. Who's gonna do it? Who's gonna go for it? Come on. There it is. There goes Fufu. Instigator. Instigator. Dun, dun. Dun, dun. Dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, dun. Oh.